ECM Moderator ha he Harmon Local Church la, pati nie za o ta, Harmon Local Church la he ta, bie rei chakaona za o a hneipa vaw châ ta, ha he a zu lai la ni châ ta, motor a zu lai la khi ECM Moderator, châ lâ haipa, Reverend K. Vabeinocho cha, ha he, za phi lai la ni châ. A hia vaw lai la ni châ ta. A hia vaw lai la ni châ. A he ECM Moderator. Harmon Local Church la zu lai la ni châ. Hi la ho. Nata ti pastor châ ta. A he, he he, Harmon awna hyutupa no ei châ ta he Machâ S.B. Khai châ ta, he ha he, ha he, ama zu lai la ni vaw châ. Hô bia tu pastor Rev. H.B. Samuel châ ta. Gospel po mata. O le he Harmon la no. Ko dau no châ ta, khu le kho. Step up ta ama dong la ni châ. Ha he. Awna hyutupa, ma chu. Moderator za ne he ba ta. Ha le he, e ne hyutupa. Harmon awna hyutupa, Machâ S.B. Khai cha. A veng ku vaw pa ba, a hri vaw ba to he châ ta. He la he machâ no. Ta la KPP president Sohupa ta. Sadik si lo na tama, aw ta li ta. Tor za ko da tama, aw ta li ta, sa ko za da ti le ka. Mo de ta ko ko za ta, ta ko ki ta. Sa sa a dai ki te ne za ko ta ma sa ba ma ta da, sa sa ta ma dai ki sa ba ta, ka la se na ta za ko te ki ta. Ama le hi, sa pi lo ka le ta ka khau na ma khai to da za da ki le ta, ama la, ma za ko khau ta ka. Ko pra ka le ki ta ko, ka sa na, a ko sa ko ta. Kha pha ta ka tau ma ta bu ba khi ta ta ma bo aw ta li ta ta. Ki za, cha la, ka la bo pha kha ta, a za hi ha ma la, a na dai ki za bo te dai bo ta ta, sa le ta. Ma dau kho no, ka le ba, ka sa na za chi na ka za ko ta na sa ko sa na ki ta. Dai ti na ki ki dan da ho ta. Ma khi da ta ko ta to to la tha za, pele ba ha tha za, ama ECM Moderator za, nei ha za pu ta, pa pa hau se ma ba za ko ta, ma tu khi li na, khi pi za pa hau ma, pa to za tu le su ta, pa za thai na, pa za o ho ta. So pa se le khi li na, a bon khi pa za pa to ta la, right na ko ni nei sa za pa ta. Bo ta thie ta, sa ta ta, ai ni chi la le ta bu kha ba kau khau na, ram ha wo ta za pa, kha bo ha, khai thi li pi ta, Tuzao du ta u ta cha ama o nei pa dum he le cha na ra tu si ma bo chu bo pa thai ni pa na cha ta ka ama moderator ka tu le cho ta ko ri khe cha o cha ho ra ta ama moderator cho he cha pho chu pi ta am he bi le ba ama me yo cho ma thai ni ba, ama kan hi lu ta li ka cha ta, ka zei ka chin na ba ta, za ka la to ka ta, ama ECM on nei le nei po sai ka cha na ka za ko ka ti ta, a cha thei le cha ta, he le ta gospel po za, ama be ti ta ko cha sei ta, cha to ta ma tha ti ta, na ko sei ka chu lai to ka ta. O nei ka le ta, cha pho pa, nga chi ba, Krista, phi sai cha ta, ka lu nei ka, ama ko cha lai na le ta po ka ta ta, a ku na, lai ti ba ka ti o ta, a ku sa nei ki, ki tu mo le ta. Ama local za ne ko ta ti ba ta, sai ka ne so ta, a lo na bi, a bi li si me ke ko ta ba sa. O sa nei ta, a za hi za lai ti ko sa ba ta hi ta le hi, ko ti ta lo ni ke ta, sa ka ta ta ba ka lai ti ta, bo ma lai ba, o ba ko sa ba ta. A thei thei la ka, ni thei dei au be, lai ti, au be au sa he la sa. Le ta ama moderator za, he si bu za, pa sa li ta za li khi be na za, a bu au te li ba ro ka ta, le za la bai ti za bu za lai ka ta, bai ne za le ta, a to de ba za bu za lai ka ku nai ta, ama ta ti ni ta te be na ta ko bu pa ho za la, o za nai ta, ha he, na ka ze la ka cha cha na, Harmon awnaipa Chapi ta, a za he, ECM Moderator. Pati nie za o ta, ha he, me phono cho hla he, bia tu pastor nata a lapinô ta he, pro pastor, cho le he ha he pati mo ni le ni châ ta Kula taw ta, Ebenezer taw ta, nupo va, nupo so patlu ro ta. Ha he, Harmon awnaipa ta. He, pati nie za, a cho nei ro ta. Ha he, mo ni la ni châ ta ma vaw ly ngâsâ. He, Harmon awnai hmo tao pha ngâsâ na. Ma vaw ly ngâsâ na. A the po ka, Harmon awnai hyutu a vaw la lipa he ta. Ha he, hmo a palâsapa sa a vaw châ aw. Ama chai chai pi a vaw la pali cha. Ma nge hla he vaw ra wa li ta. Cho nai ta ha he, hmo a palâsapa vaw châ. Ma vaw ly ngâsâ. Hla nô he. Ma moderator. Zozi nô, zo sai vaw châ, ke lu pi ta he. Ha he. He, hla nô he, cha zozipa chai nô vaw châ ke lu pi ta. Ma vaw ly ngâsâ, he, hla nô he. Zozipa chai nô, khai, ma vaw ly ngâsâ na. Hla nô he. Zozipa chai nô, hla he vaw ni ro ta ma vaw ly ngâsâ na. To cha, hla he. Ma local secretary yo he. Khi la khi. A to do no zo. A tlô ka a palipa ko ta hla i ro la he. Ama machâ no zo. Ha he le he ta. Ma vaw niena ni vaw châ ta ma vaw ly ngâsâ. Ho ta. Ma ECM Moderator. Pati nie zo Harmon awnaipa. Zo ta vaw tao pha ngâsâ. Ma vaw ly ngâsâ, a bi ta a mi tao pha he mau vi, mau te ra vi ta he, ma vaw niepa a vaw châ, ma vaw ly ngâsâ.